Soi lo hilh de Fernand Domenger de Piuchon, soi vasut en 1942 a Piuchon. Soi anat a l'escòla a Usèsta e èi volut totjorn damorar a la tèrra per trabalhar damb mos parents. Lavetz papà e maman hasèvan lo bestiar, avèn un camp, avèn vinha, plantèvan jotas, avèn vacas, e quen èi avut 14 ans, èi obtenut lo brevet per estar aprantit gemèir, e mon professur qu'èra mon pair. E èi hèit aquò encara que soi partit a l'armada. E quand soi tornat de l'armada, me soi trobat una gojata e, un an après o mei, me soi installat a la Bardinha. E actualament soi a la retreta, vieni lo gestar, e ma passion qu'es la caça a paloma. A la paloma, quen as tons apèus montats lo matin, te'n vas a la guaita e atends. Mès es un trabalh, eh? Fau matin e de sèi, fau manubrar. Ah, per les vacas, quand lo pair o la mair te disèva: "Eh, airàs a lo palhat a les vacas", lavetz faliu anar tirar la mèrda, faliu metre palha o tuja pròpa, parce que piquèvan tuja, èra pas tot palha totjorn. Oui. E es ton pair que bogèva? Oui, mès jo qu'èi après, eh? E que volèva que les arregas sin dretas, eh? Volèva pas tròp arregas torçudas, eh? Qu'èra la vanitat de qui boja lo pus dret au quartièr. E per anar au marcat, ont faliu anar? Oh, i avè Basats, principalament Basats, Vilandraut qu'es un marcat coma adara, eh? Mès lo marcat a bestiar e vetèths. Jo èi vendut un vetèth de papà a Basats, eh? E m'a dit: "Dròlle, desmèrda-te, vam lo portar au marcat dos vetèths, qu'es tu que vas lo véner." Çò que plantèu aquí a la Bardinha? E ben, mon plus grand trabalh èra de plantar palha, ne'n vendèvi pas mau. Per nosauts, mès ne'n vendèvi pas mau. I a gent que vinèvan se'n cuélher. Mas eu èi revengut. Ne'n balhèu au proprietèr, eh? Combien de pòrcs i a avut aciu? Un còp per argentar, per çò èi revengut, n'am avut dinc a sheis, mès autrament dus, tres, pas mei. Mès sheis qu'es un trabalh, aquò, non? Mès pas pèr. Mès avèm mei de volentat qu'adara, eh. I avè polets, i avè, am avut aucas, am avut pitras, am avut de tot. Mès aquò, la porralha, qu'èra ton trabalh o qu'èra lo trabalh de Claudeta? Eh, Claudeta, jo m'arriba d'anar barrar les polas, que me dise: "N'i a pas, puèi." Ah, mès davant? Oh, avèi pro de trabalh de novèn, eh, jo, a moments. N'èi hèit òras de tractur, te pòdi díser que n'èi hèit òras de tractur, mès tanben l'òme es fotut.